ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱤᱥᱨᱟᱭᱮᱞ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮᱱ ᱯᱷᱩᱴᱵᱚᱞ ᱯᱞᱮᱭᱟᱨ ᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱳᱥᱟᱭᱜᱟᱸᱣ ᱰᱤᱥᱴᱨᱤᱠᱴ ᱥᱯᱳᱨᱴᱥ ᱮᱥᱳᱥᱤᱭᱮᱥᱚᱱ ᱢᱚᱬᱮ ᱫᱷᱟᱣ ᱰᱤᱥᱴᱨᱤᱠᱴ ᱴᱤᱢ ᱤᱧ ᱨᱤᱯᱨᱮᱡᱮᱱᱴ ᱠᱟᱹᱫᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱨᱮᱯᱷᱟᱨᱤ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ district referee, state referee, national referee ᱦᱚᱸᱧ ᱦᱩᱭ ᱪᱩᱠᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱯᱷᱩᱴᱵᱚᱞ ᱨᱮᱯᱷᱟᱨᱤ ᱠᱚᱨᱮᱱ ᱮᱥᱮᱥᱚᱨ ᱦᱚᱸᱧ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱳᱪ ᱨᱮ ᱰᱤ ᱞᱟᱭᱥᱮᱱᱥ ᱠᱳᱪ ᱦᱚᱸ ᱤᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱯᱷᱩᱴᱵᱚᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱤᱧ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱚᱭᱮᱥ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱ ᱛᱤᱧᱟᱹ᱾ ᱟᱨ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱷᱩᱴᱵᱚᱞ ᱡᱚᱜᱚᱛ ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱹᱜᱼᱟᱹᱧ᱾ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮᱧ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱠᱮᱫᱟ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱲ ᱨᱮᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱤᱧ ᱫᱟᱱᱤᱧ ᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱯᱷᱨᱤ ᱩᱭᱤᱞ, ᱥᱚ ᱤᱪᱪᱷᱟ ᱛᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚᱧ ᱪᱮᱫ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱩᱫᱽᱫᱮᱥᱥᱚ ᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹᱜᱮ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱢᱚᱡᱽ ᱢᱚᱡᱽ ᱠᱞᱟᱵᱽ ᱨᱮᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ, ᱥᱮ district team, state team, national team ᱠᱚ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱠᱚ ᱨᱤᱯᱨᱮᱡᱮᱱᱴ, ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱚᱡᱽ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱢᱤᱫ ᱜᱚᱴᱮᱡ ᱠᱮᱨᱤᱭᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱠᱚ, ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ, ᱱᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱰᱤᱥᱤᱯᱞᱤᱱ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱮᱢᱟᱣᱟᱠᱚ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱤᱧ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱤᱥᱤᱯᱞᱤᱱ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱤᱧ ᱟᱥᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚᱭᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱢᱚᱡᱽ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱠᱚ ᱥᱮᱱ ᱛᱤᱭᱳᱜᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱳᱪᱤᱝ ᱨᱮ ᱱᱤᱛ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱛᱮ ᱵᱮᱨᱡᱟ, ᱜᱟᱵᱩᱨᱪᱟᱸᱫᱽ, ᱥᱟᱞᱡᱩᱲᱤ, ᱜᱚᱢᱱᱟ, ᱥᱚᱢᱴᱚᱞᱟ, ᱜᱩᱨᱩᱯᱷᱮᱞᱟ, ᱫᱷᱟᱣᱞᱤᱜᱩᱲᱤ, ᱱᱟᱛᱮ ᱠᱚᱞᱚᱱᱤ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱠᱚᱞᱚᱱᱤ, ᱥᱚᱛᱭᱚᱯᱩᱨ, ᱦᱟᱵᱨᱩᱵᱤᱞ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱞᱟᱠᱟ ᱨᱮᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ 35 ᱡᱚᱱ ᱜᱟᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱠᱚ ᱠᱳᱪᱤᱝ ᱨᱮᱠᱚ ᱥᱮᱞᱮᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱨ ᱫᱚ ᱮᱠᱮᱱ ᱠᱳᱪᱤᱝ ᱮᱥᱠᱟᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱜᱳᱥᱟᱭᱜᱟᱸᱣ ᱰᱤᱥᱴᱨᱤᱠᱴ ᱥᱯᱳᱨᱴᱥ ᱮᱥᱳᱥᱤᱭᱮᱥᱚᱱ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱤ ᱰᱤᱵᱷᱤᱡᱚᱱ ᱞᱤᱜᱽ ᱦᱚᱸ ᱠᱷᱮᱞᱟᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱞᱮ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱞᱟᱵᱽ ᱮᱠᱮᱱ ᱯᱷᱩᱴᱵᱚᱞ ᱢᱚᱛᱚᱡ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱮᱴᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱷᱮᱞᱟ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱞᱟᱵᱽ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱩᱞ ᱩᱫᱽᱫᱮᱥᱥᱚ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ ᱠᱚ ᱦᱟᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱠᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱯᱚᱨᱤᱵᱮᱥ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱮᱴᱟᱜᱟᱜ ᱯᱚᱨᱤᱵᱮᱥ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱚ ᱢᱚᱱᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱱᱮᱥᱟ ᱫᱩᱨᱤᱵᱽ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱟᱭᱢᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱯᱨᱚᱛᱤ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱱᱮᱥᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱠᱚᱢᱡᱳᱨᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱮᱞᱟ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱩᱫᱽᱫᱮᱥᱥᱚ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱠᱤᱞ, ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱴᱮᱞᱮᱱᱴ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱛᱟᱠᱚ, ᱟᱨ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱮᱥᱟ ᱫᱩᱨᱤᱵᱽ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮᱰᱤᱠᱥᱚᱱ ᱠᱷᱚᱱ, ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱮᱰᱤᱠᱥᱚᱱ ᱠᱷᱚᱱ, ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱧᱩ, ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱧᱩ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱮᱰᱤᱠᱥᱚᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱠᱚ ᱥᱟᱦᱟᱲᱚᱜ ᱟᱨ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱯᱷᱤᱭᱩᱪᱟᱨ ᱜᱳᱞ ᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱩᱫᱽᱫᱮᱥᱥᱚ᱾